La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awa. ¿Sabías que el guacamayo verde está categorizado como especie en peligro de extinción según la lista roja de la UICN, debido a la extensa pérdida de hábitat por deforestación, fragmentación de bosques y disminución de los grandes árboles adecuados para su anidación y alimentación? Su libertad no es mercancía, proteger la especie hoy asegura colores vivos de mañana. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awa del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti uruza kamtamizna pitpara kwirakin Suashpa pɨpla wakin. Piankish? Kuya pihtamne anmatti maza chichu pɨna kwiraruttu kara kashimtukana. Ane parɨtti pɨnkɨh kwanamkin UICN ras. Ane paña yal katɨramtawa kara tɨ tɨtarawa mintachin paña ɨnkaltusne taña kitɨramti. Paña katsa tɨrusne katɨramti uspa izmukin kara tukmu kumkas. Kutchit wanpane paininmuchi. Ma kwirakitne anchichura paña numtus wat wanin tuittɨlwara. Ane maza kainammi pitpara kwirakin ñan waintu Federación de Centros Awa del Ecuador kasa, kara kiwaintu Fondo Alianzas para los Ecosistemas Críticos kara Fundación Futuro Latinoamericano.